ꓮ ꓟꓶ ꓝꓮꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓟꓴ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓐꓱꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓬꓱꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓱꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓬꓱꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓱꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓱꓻ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯꓹ ꓟꓴ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓟꓴ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓦ ꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓐꓶꓽ ꓶꓻ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓪ ꓟꓴ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓳꓽ ꓓ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓶꓽ ꓐꓶꓽ ꓶꓻ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓤ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓶꓽ ꓐꓶꓽ ꓶꓻ ꓟꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓶꓽ ꓐꓶꓽ ꓶꓻ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓱꓻ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱꓻ ꓶꓻ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ ꓪ ꓡꓰ ꓪ ꓟꓴ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴꓻˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓱꓻ ꓶꓻ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ ꓪ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓐꓱꓻ ꓶꓻ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓴ꓿ ꓪꓴꓸ ꓤ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓱꓻ ꓶꓻ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓒꓴꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ꓾ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓑꓯꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓱꓻ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓐꓱꓻ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓦꓳ ꓟꓴ꓿ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓱꓻ ꓗꓷ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓱꓻ ꓗꓷ ꓪ ꓟꓴ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓥ꓾ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓮꓽ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓐꓳ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓴ꓿ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ ꓟꓴ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳꓼ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟꓴ꓿ ꓮ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓐꓱꓻ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓔꓯꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓱ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ ꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓛꓲ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓑꓯꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓡꓲ ꓑꓯꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓓꓻ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓡꓲ ꓑꓯꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓦ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓑꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓛꓳꓽ ꓚ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓔꓲ ꓶꓻ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓐꓱ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓔꓲ ꓶꓻ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓐꓱ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓚꓸ ꓕꓲ ꓚꓸ ꓫꓬꓹ ꓫꓬꓹ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓪꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓲ ꓟꓸ ꓤ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓐꓱ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓚꓬꓹ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓚꓳꓹ ꓗꓷ ꓡ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓚꓳꓹ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓔꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓥ ꓪ꓾ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓪ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓚꓳꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓶˍ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓔ ꓥꓳ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓚꓳꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓔꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓟꓯꓸ ꓒꓴꓽ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓔꓶꓸˍ ꓤ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓶꓸˍ ꓥꓳ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓪ ꓤ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓥꓪꓽ ꓟꓯꓸ ꓒꓴꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓹ ꓤ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓶꓹ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓥꓪꓽ ꓟꓯꓸ ꓒꓴꓽ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓥꓳ꓿ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓠꓯꓹ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓯꓹ ꓣꓳ ꓙ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓒꓴꓽ ꓔꓶꓸˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓪꓽ ꓟꓯꓸ ꓒꓴꓽ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓥꓳ ꓟꓳ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ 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 ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓦ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓑꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓪ ꓟꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓑꓯꓸ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓥꓪ꓾ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓑꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓴ ꓳ ꓡꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓒꓴꓽ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓐꓬꓱꓽ꓾ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠ ꓔ꓾ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿